Joto no lamchaksa wo Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Tini nang buskang wo betha khe ye kau sanchungmo khe bo se, joto views, aini views bar ongnai rao, akhe aini subscriber ongnai rao no nang brao no joto bai khe ye thanng ye kauma bo salai phi mai ya. Khe ye bai ni channel dei khe ye se nrao no khakchangmo yaphaih phi ou. Mami khe nang tini jora wo asuh nai ye, nang khruh ye tongmo bai khe ye, akhe ang saohthaihmo bai khe nang saohthaih ye nailaimo bai khe ye, tini yo bo jora wo asuh souhphai ye subscriber pho no souhphai phi ha, akhe views bar pho no asuh souhphai phi ha, are ong baoh ye betha khe khakchangmo sa ye pho pai ya nrao no. Are ong baoh ye tre bo ni loge wo ang sanchungmo le, je maimo brouh, nai ni aini subscriber pho no ong khna, aini views bar pho no ong khna. Are ong phi pho no ang kau kchaih chungmo khe, bangma brouh ada khe bai ni video wo screen no aini number ri ye toimo ang bai krungnaima hing ye. Himba nang joto ang bai krung mchu si haing khe, a nang directly song di, Rajaha ni Khupo channel de bo ba hing ye song di. Tre bjang bjang khe atoi nthi mai mi, mama nthi mai mi, aini pal nthi mai mi hing ye. Bodei khong yamani khe ye call nang strictly ba respectfully khe ye nang call khe mai khe ham nai. Are ong baoh ye somoi yo slái ya ongmo ni somoi pho no tong ou. Video record khe tong phuh ni somoi yo pho no ongphi mai ou. Akhe video editing khe tong phuh ni somoi yo pho no ong mai ou. Are ong baoh ye joto nang call khe phi pho no, uaingsouh ye nang call khe naima skang wo naichom ye. Akhe call khe ni skang wo WhatsApp bai pho no text khe ye. Are ya khe bo le directly call khe di. Bo Rajaha ni Khupo channel de hing ye song di. Mami khe ada brouh le sklih dei khe call khe ye songnai tong ou. Mami khe bangma ang video rimo nching yo bo problem phaimo khe, bihih bsai thalai ya ye gbahlai ye le tongmo no. Abo gbahlai tulaimo ni khe video rigra di hing ye ri yagmo ni tui ye. Tini yo bangma brouh le abo bihih bai bsai khe ye bihih kma thanngmo, bihih khaih ye thanngmo, abo number ri yagmo aini number se, abo brao ni number ya. Ada brouh le abo broi ni number hing ye call khe ye sklih pho no tongmai ou. Are ong baoh ye uaingsouh ye please nang no kabo ou, nang bodei khong yamani khe ye boi bthai ma no tui ye nang call khe di. Nang khe nang Rajaha ni Khupo channel de hing ye nang directly call khe di. Akhe nang ni zaga srai srai khe sa di. Are ong baoh ye boro sklih ye kra thonglai ye thonglai tongmai ya. Mami khe nang ni baoh panda wo se jater jat nang si yama, nang khna ya khoma, nang nuh yama khe bai video bai khe nuh ri ye khna ri ye tongmo ni baoh panda wo, uaingsouh ye aini views bar rao, aini subscriber rao no ang pah le ongpai ya, bangmo sing le are ong phi phi no. Ada ha brouh le bodei khe ye sklih dei khe ye call khe ye tongmo rao, somoi yo le ang bari khe ye bkha pho no saphi ou. Akhe brouh no su dei tong bang pho, brouh no su baoh ye somoi yo le ging pho no ging saphi ou. Mami khe ang hor ni dainima rao, daihama rao, akhe dain chisama, dain chinaima rao wo call khemo rao. Akhe phaing aida bri wo dain chidouh rao, dain chiba rao wo, dain chibroi rao wo call khelaimo ni baoh panda wo. Uaingsouh ye nang bodei khe call khe yamani tongmai khe ham nai. Akhe je sanchunai le directly samai khe ham nai. Mami khe bai ni channel dei khe ye nang bangma simaimo, akhe khnamaimo, nuhmaimo pho no tong khna. Bru ni ksung kaukma, history, akhe tre taoh wo purthimbi ni tongmung, political kma kma rao ni pho no nang bai ni channel dei khe nang khna saomai khna. Akhe Bru rao buktui zaga wo tongpai hingmo ma rao pho no bangma ksung kaukma khna ye tong khna. Are ong baoh ye nang uaingsouh ye tre buskang wo joto suh lai thanngnai rao wo ang no sklihnai rao, ang no call khe ye je mai mdei khe message phai mpho, message phai ye mai mi, ang no call khe mi hing ye bodei khe sung yamani khe ye. Uaingsouh ye nang kau kaham khe, kau kchangma khe nang ni address, nrang ni mmung khe srai srai khe phone khe lamai khe ham nai. Mami khe arao souh nung ye phono phone khe yamani tongmai khe hamnai. Mami khe bo le thonglai tongmai ya, kra thonglai tongmai ya, sklih ye tonglai mai ya. Bo le keha khupo channel khe ye se nang no si ya no siri naima hing ye se ang le saohthaih ye. Je maimo jora wo pho, tini jora pho, rangkho poicha je maimo jora wo sphái ye, je thimai thing hing grouh ye, houhgra kaham, bura kaham thing yo, chini akhe ni ksung kaukma rao no songkhouh ye se ang le sa ye khnari tong se. Are ong baoh ye uaingsouh ye nang no ang kaba ou. Mami khe ni khaphang phono sa ou. Tini yo ang muhtroi lihlai khe thu tong phuh rao wo, dainchi ka tong phuh rao wo, dainchi sa ka tong phuh rao wo nang no phone khe ye, sbo ongphi thanng hala, nung a bro ni ongphi thanng hala rao hing ye song ou. Are ong baoh ye nang uaingsouh ye call khe nai hing khe, Rajaha ni Khupo channel bagraha de hing ye song di. Akhe ba le directly nang bodei khe songmai khe hamnai. Nang sklih dei khe song yamani, sbo ongphi thanng hala, number bro ni maiphi thanng hala hing song khe, ar khe hangko, akhe pal ri mi se, ma mi se hing sa yamani khe ye, nang ni mmung no srai khe sa di, nang ni tongthai no srai khe sa di. Abo dei khe ye khe directly Rajaha ni Khupo channel de hing ye sa di. Are ong baoh ye message wo mai pho, kma pho hing sa yamani khe, sklih yamani khe ye, kau kaham khe kchangma khe ye nang samai khe hamnai. Akhe uaingsouh ye horja, horja aichu khe ye, phone khe yamani nang uaingsouh ye khemai khe hamnai. Sal wo phono ongthou, abo ni somoi khe ye nang khemai khe nai. Are ong baoh ye joto bo aini channel no raisa ni te paithe jora nainai rao no pho ang khakchangmo ye phaiphi ou tre bai ha.